Animalisï eraka k'uanhatsexatiksï para, ne ixu karara nóno uarhantsïaka paraksï tsïmi tata juraduecha ísï ankuni jauaka, erandukuani jauaka ka ísï, jiminiksï jatsisï ma tsïmi karakatani ambemankaksï tsïmi ankuaka kalifikariuaka. Iásï, ístuksïni p'ímarheni jánhcharani, cháni ixueni jatsiaka kamionichani eskits'ïni úaka favor két'atani. Tsïsï uandani jati ixu, jefe de tenencia ka tsïmi anku, representante ka tata juez. Ísïksï uandani jati, enka jatsiaka ixu kamionichani ma ladu axueni, ixu ande radio jaka, para k'itsï ankuaka két'atanchi jauaka. Uékaperinhani. Pasajkukue, pasajkukue, parakiksï sési kusundurhaka. Ísïksï kurhacheni, pasajkukua ma, pasajkukua ma, tsípeni jinguni sánteru uinhakusïnturhani. Ya se aguanta y cuando me va a dar, se va a dar. Ka ístuksï jámasti máteru tsïni, járetkuecha, náksï arhikorhea, pero tékixamuksï jarharuechani ka asïnka, ísï erajkuaska. Pasajkukue, pasajkukue tsïni ya. Isi tsinari nápkani. Pasajkukua sukapalakueti, no, no. Isi pasajkukua manera. Mai no uékasïnti vueltani manera. Vuelta completuna ya. Isi no. Itekorhimani arhijka, no, no. Pasani uékani vueltani jimarani. Último vueltani. Pasani vueltani. Iámendu cháni kurhani jaka jini, cháni norte ístarikutini jámani jaka. Tekichi, de radio la de kurhanikuecha jaka, cháni no ambukani jurhani ixu andaparhakuerani no Plaza Coteparu. Jimini satini kurhani jauaka, ka iámendu cháni jiniani norte isï jámani jaka. Ixu úkorhexati imendateri ya, sí, uéxuerini. Días 8 de enero, 7 ka pauani. Para que ch'anchekorheaka iámenduecha, andanguati para iámenduecha. Jimboksïnisï ísï arhini jaka, o no, eskichi no jurajkuaka indeni mástu trabajuni ka jueankuni. Ísï jimbochesïni angukani úntakua ma danzani, a veces que no. Gustariskachi ya. Jucha, nde no, no, ióndamaspkachi inde p'itani, pero iásï uérasti a veces kachi. Angusï kono, pues eskichi na pensarini jápka. Ka xáni sïnchi ji sarhisïnga ya. Uérati. Pasajkukue, pasajkukue, parakiksï sési kusundurhaka tsïni. Úkskati. Imini pakarasti inde máteru, ¿o no? Ita, peki iásïsï mérakani ukungume uandani, no nánasï arhijki. Era, eresï na jámkani, era. Ay, juela. Eranguerani, na, juéchi máteru eranguerani, chka, a ver. Nánaksïsï uarhaia máteru. Pasajkukue, pasajkukue, xánksï sési kusundurhani jaka tsï k'óru. Tsípekua jinguni jurhasti nóno ixu, chánksïni uarhacheni, iámendu isïksïni kurhacheni, pasajkukua ma para tsï más tsípekua jinguni jaka kusundurhakani je. Pasajkukue, pasajkukue, xánksï sési kusundurhani jaka, ka ixuchi kurhakuaxaka tsïni kústatichani paraksï na ma tórueri kústani ya ka nóksï máteru uarhati. A ver, tata rey. K'arhichaxakijtsï. A ver. Inde ya para que méntku isï kusundurhakani. Tata autoridades, uinhantsïsï kusundurhakani. Ka juantsïmberakua, indeni itsï juantsïmberakatani. Kusïndurhe. Marhuatejtsïni sapatuechani. Kusïndurhe, kusïndurhe. Iámendu chánkintsï kurhani jaka, cha jiniani norte isï jámani jaka. Ísïksïsï uarhani jati tsïmi tórueri. Indenksï juantsïmberaxati indeni, na, calienteni. Náni k'érini axantaasti ka tsïmina k'arhichapunguasti. Eke tata rey, kuataraskera, nóteru ambe kusïndurhaakia. Eka, jinichamusï k'uetsaptsïkani xáni k'éri ma e p'ukaski. Pasajkukue ma indeni tata representante, gracias, k'amatasti o no tsïmi t'arhetskuecha. Jimintsï pakarasti máteru era. Úkskatichani tsimera iámenduksï t'irendiantats'ï jimia tareratakuechani, ka ts'ïtuxani pék'untaskindeni jakarunia, exatiksï ménderu jantsitantania. Cháni kalifikarini jaka, antoeri jimini exera, eskiksï na uarhani jaka. Pasajkukue tsïni, ísï uéntendaxati, ísïksï uandakorhendaxati, úkskaticha. Kánikuachi diosï meiamukuntani, tsïmini tarhenichani. Ya, diosï meiamu ya. Diosï meiamu ya. Pancho. Ya. Ísïksï inchajpexati tsïmini tariambanipika. Urhepakua. Indeska, mujer interesada. Indeti, mujer interesada. Pasajkukue, mujer interesada. Ísïksï jukachantats'ïni, pero ióntki anapu teru sópeleri. Iámendu achecha, tumbicha, amboakatskua jémbo, no me conocen, no se los quiera. Mujer interesada, es na manakorhejki era. Ka péki ma chúnduska, ambesï? No, imani esu ts'iranduni, no, no, ts'iranduni. Pasajkukue, pasajkukue, inde era, t'arhiampakiti sapichuni. Kána singuni sotira. Íchka sésati para ite jara sapiratichera, iámendu sapiratichani jaka andaparhakuera. Ese ni sapichunera, para cha ma julian uera, ka no, no, para no k'amarani jaka i, imi se jucha ixo Santa Fe uératini anapu. Ya, iásï k'óru pasajkukue k'éri ma para tsïmi. Uarhani ya, ya, chári, cháspiti akeme nambe maki. Güey, kamachako. Ekitsï güey, pákorhenia. Chári. Ya, chári, ka pauani chári, o ka méni tira chári, güey. Mejor, mejor térme, tapiri, no, no, mujer interesada. Ven, ¿qué pasa, mamá? No, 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 eso está. Ahí está, ya sonó. Ya, so, jalicha, se ve. Ísïsï uandani jati ixueni, eskana iásï inde tata Reinaldo. Ndena iásï kánchpeni pangarati, nóksïni xáni uinhakusïndurhasïni. Pasajkukue, pasajkukue, tsïmi tata. No, este, kachukurhini jaki, kachukurhini jaki inde. Oaxaqueña, kachukurhini jaki. Imani sóntku kueratantatsïni zapatilla chóchuni. Yákani, tsïmisï no mítetini no aprovechari uarhani, nóno tsïmi kalarhakani, ya seas. Jiniani, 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 kuatankueni inde Oaxaqueñani. Ya, iásï k'óru sési nikuatsïni ya. Arhisïndini, iásï sési nikuani jati ambe enduakini níntaska k'óru ya jini. Nándiksï arhiraua, ya. Niáni jaki, niáni jaki, kachukurhini jaki inde. Ya, jauati, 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 tsïmenkusï uékerati, ya, tsï no k'eri jati ketsentani. Nóts'ï iásï ísïksï korhokani jaki méntku eskiksï ma k'uínchekuarhu tokarini. Ísï Oaxaqueña méntsïni juantsïsï asta t'arhechani. Ya, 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 no cha uékera, no, no, jauati, jauati, jauati. Ixenksïni, eronde jatini nanasï cháricha. Apenats'ïsï janonguaka, no. Gracias, Julia. Ch'atanduarhu inde xurukichani. A ver, a ver, a ver, a ver, p'íuats'ïni botasï cha kuánetachani, inde arisï estera. Ka tu sandalia íntsa vaya. Xánchka, xánchka ma ts'ïnonga kuska, sino iásïksïni jurhentapiringa. Puro sol jimbo uarhani. Puro karhak'a karhak'a. Jiák'ani ixeri no jimbosï uarhati, ¿o no? Puro kétseka. Bueno, kachukuxati, chák'u ramenandua. No, ya, tsîsï kántsperatsï. Tsîsï kántsperaxati tsî. Imesti ma ióntki karhiani k'era, jauesïni jiniani íncharani. A ver, nánaksï uénta. Ah, para que sea, no, no, kachuku. O sea, nóts'ï jókuskia, kuerantantsïsï no úni jatia. No, tsîsï kánkuxati inde, serradixati inde. Bueno, amboasïni erandukuani jiniani. Nana ua jákani iáni. Imani chkústi, saneti. Jalatsï, jalatsï, sapati, ya, echeochu. Ni de no kurhenkusïnti p'urhepecha, ¿o no? Niáxati sési, niáxati sési. Era tuma xáxa pichitera. Indeksïni t'arhe andaiera chánksïni. Nínarhini jaki era. Ísïsti, ísïsti, era, t'arhe sapichera, sésisïksïni axant'ati nánti k'éri chánksïni. Ka ísï sési jati para que ísï ánkuakani jimini, no jurajkuni jauaka enenajkuni juchari costumbreni kachi. Mándani uéxurhini jankuni jarhajka jucha, o no. Jurhentaani jarhajkani tsïmini t'arhetskuechani ka tsïni t'arhetsku kamparhatichani. Sési jarhasti, sési jarhasti. Kánekua sési jarhasti. Nánti k'eri ísï jurhentaaka tsïmini, no, no, paraksï ísï kusïndurhani. Pékiti uéjpentskuerestia ka tsïsï k'amarhukuxati ya t'arhetsku kamparhaticha. Tata Noeskiri ka Hugo Cuiriz, o no, orquesta Tata Vasco, tsïmi jámuxati pámpeani ka iámendu cha k'uiripuechani ixu jaka, exeani tsïmini, para tsï ísï sáni eroani jarhani chénuechani tsïmiksïni niáni jauati p'orhempeni. O no, ísïsku, no, ísïsku t'arhe. Sési jarhasti t'arhe, sési jarhasti ka. Ísïsï diosmeiamu intsantani jati tsïni t'arhetsku kamparhatichani ka pasajkukue ma iámendu k'uiripuecha ixu jaka. Diosmeiamu ya. Diosmeiamu ya t'arhe, diosmeiamu ya. Jungua, jungua ménderu. Pauantsï jungua ménderu ya ixu. Ka ísï p'ímarheani jarhani ya tsïmini. Ísï p'ímarheani jarhani ya tsïmini para tsïmijtu ixeni andaparhakuerani jarhani ya tsïmini ka arhikorhekani ya apachi jimbani uéxurhini anapuecha. No ióparhani jarhani ka jueia akuni. Bueno, jueia eroani tsïmini ka ísï k'urhamarheani japirikani, o no, náksï arhikorhesï ya. Iákorhu, o no, iámendu nanachecha, tatachecha, tumbicha, marikuecha, niákaksï ma ualachecha, tsalikolosï, apachecha, jimbani uéxurhini anapuecha. Ka ísïksï ualati, ini inchapekua. Jimintsï k'amatasï kurhani, no, no, a ver, náksï tata. Pasajkukuetsï tsïmini apachi jimbanichani. Kánekua pasajkukuetsï tsïmini, jimbani uéxurhini anapuecha apachecha. Péktaa náni. Pasajkukue, pasajkukue tsïmini. Kusundule, kusundule. El Manolín. Indeksï nere uarhachexati ciencia y tecnología, tecnología. Al estilo Manuelito era. P'ikurakue, p'ikurakue. Ísïtsï ma iánkuni jarhani iámendu cha t'arhetskuecha enga ixu participarini jaka, ísïtsï p'ímarhixati inde nana neskiri, nana Yolanda Valentín. Indeksïnina erokaxati jiniani imeri chénjembo, para que itsïni niáni jauaka p'orhembeni. Ka pékite ísï axaxati íni karakatani eskina inde kalifikarini jauaka chénjembo, ka ísïna intsïmpeni jauati ma inde premio, primer lugar ka segundo ka tercer lugar. Némani niáska imachkia imeri k'umanchekuarhu, ísïksïni erokaxati. Ka ísïna jauati máteru andarhu para tsïni t'arhetsku kamparhaticha. Indena jimankuati, efectivonasï íntsauati, ísïsï karakatani axani jati. Pauani, pauanina, ísïsï ankuni jati ixu. Indeni tuminanina axaxati inde tumbi Mario Dimas Valentín ka hermanueni Francisco Dimas Valentín, tsïni enki jiniani jaka Atlanta, Georgia. Eskini asïriuakani i costumbre xáni sési jáxekani juchari, parajtsï no mirikurhini jarhani, mándani uéxurhini, jurhentani jarhani tsïmini t'arhetskuechani. Ísïsï axani jati indeni uandajperatani ka pasajkukue ya tsïmini tata juramutichaksï iáxasï k'amataka inde nák'intsani itsï k'ameri. Ka íchani kurhakuani. Pasajkukuetsï tsïmini apachichani ka tsïmisï uandanukorhentixati chánksï. Tsïtsï uandarukorhentixati apachi jimbani uéxurhini anapuecha. Ka ísï pasajkukue para tsïni máteru ísï karhani t'arhentskua tsïmi arhikorheni tumbi kurhanticha. Diosmeiamu, diosmeiamu. Pasajkukue uinani. Pasa. Pasajkukue uinani tsïmini. Tsïmi dominio kurhandicha. Kusúkuru, kusúkuru, tata Wences, tata Cirilo. Ka kamatsï tekueria. K'o, ísïksï sángutini tsïni. Pasajkukue uinani tumbi kurhandi, pasajkukue uinani para ísï, tata Santiago, sextero. Esto de la Mekis Lina, Lina, que era. Ka péjkiksï no k'érati sánteru bótasï no káaka. Ambeksï ka k'uíparharia. Sínha méskua cha nitatsepani jukaparhaa, ¿no? Inde ma pe jukari ea úri ióruskani ea. Pasajkukue, pasajkukue, asï k'uí. Tata Dios. Tata Diosï eski k'éri, pero ixu cha eski k'éri ya. A ver, k'éri urhuka. ¿Qué más k'éndurhaski? Joder, a ver, p'iuatsï me botas, ¿cómo me mali sóndurhantaki o no? Inde ma era k'érutakua uéri era, xántani ióru k'érutakua era. No, se llama tamakandurhati. Sea kamentkiri. Ka cha uarhasïni, o nána, cha násï atakia, o náts'ïsï p'ikukia. A ver, juéchi k'ini iáts'ïni chéle. No, chuékixaka jiniani nósï ankusïnti micrófono jiniani. Ueranksï. Uerasïntiksï. O t'úsï, compa, uérakini. Antenisïni chéle, naka sánteru ankukani. Kúcheri urhukani, ¿no ampesï úka? Ísku me está chotorhuni, ¿no ampesï úka? Era p'íru. A ver, t'arhe, júni ixueni, era para nóts'ï micrófono chisï uérani. A ver, jurhaxakachi, jurhaxakachi. Iá, méntku kucha, xenchekucha, k'ini karhakua. Ay, cadena, amena. No es necesario, guarda, corre, guarda. Erónspari, erónspari, carajo, dicen, porque, ay, carajo. Jupikaren, jupikaren, jupikaren. Jupika, jupike, ta, jupika, dale atrás, pa, jupike. Mira, mira. Mira. Ini bacteria, ¿o no? Ini kama igualari. Padre, kama igualari. I chingisho, aquí la kama igualari. Sí va, pero si no la, no. Y para no se anule, papi. Sama no le va tanto. Dices, dices. Eso ya no está, que era. Ísïksï tánharani mékesï karikateri, ¿no? Juánu sátsïmenturhani tánharani. No, méketsïksï ta, no, k'uitsapenera. Era, era, era. Sánteru uandari, iásï k'arhichasïnga. No, jurajku sóntku, jurajku sóntku. Jurajku sóntku. Ari, no, ambe sóntku, no, no. K'óru, pinche, para no pescar. Mandarakpa, mandarakpa. Ay, hijo de la pekta, t'u penchumekua alaskia, ¿o no, compa? Sano, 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 sano. No, pe, a ver, no teranguera xaki. Ekis no pasakuekue, que es que no terukutaxaka, ¿o no? Pasakuekue, pasakuekue. A ver, juchini t'arhecha, a ver, dechkas k'éri. A ver, tercera vez t'u k'éri, pero no, no. Náksïni axansï nandi k'éri chánksïni. Jauara, jauara, uénde chéraati isï. Nóchkats'ïni ixu erori isï uaxaka. Óntakuasïnga chena. Jaua. A ver, t'arhe. No, ma. A ver, náksïni axansï nandi k'éria. A ver, juechu está, eni ya ixueni. A ver, juechini ixueni. Ta, karta, k'éra, tsïnoka, inde. Ambesï ya, ambesï ya, tata yondonari Rodrigo. De la menta R, ya no, nótsï nipa uécha aquí. A ver, ¿náksïni axantani jaki nandi k'érichka? A ver, a ver, uékapirinka k'urhamarhini, no, no. ¿Nárisï arhikorhe? No, jíkeni t'óngenisï arhini jaki nári arhikorheska. Kuerakukata. K'arhinende. No, pero ima nótkiksï uánaki itsï, jini nániskiri o jini itsï urapiti irhisï. A ver. A ver, t'úrini erateni xaki orini tantearichexaki. No, no, cha nótki ambe ánchekorheni jaki kase. Nótkitsï ambe ángu, era. Amberi alasïnda, amberi alasïnda, era, i tumbori ixu k'ámani jaki, era. Nótkitsï ambe, nótkitsï ambe u k'ánchekorheni ixueni kurhajkorheni jana kitsï ya. Era. No. A ver, exeparini, t'arhe, jini ambe kures. K'uetsï. Aska apirhuti ixueni porque ta tsérhu katakani. Ka tsïmintku kutsïkua p'iuani, xáni ka cha k'érati. A ver, t'arhe, a ver, iángutsï sáni, o iángu sáni k'uiripuni ya, ¿náksï arhikorhe tsïmia, che pámpericha? ¿Náksï arhikorhe? Ja, tata Rodrigo, na, menta R, cha no, no. Kamata, no ma, pauanisï jauatia. Pauani, pauani sésku témant'a'aka Manuela ya. A ver, a ver, no, t'arhe. No más con eranguera nakis jalan zanapen. A ver, t'arhe, náksïni chka sáxani sanandi k'éri. Náksïni no, ka sáxani nandi k'éri, achau, náts'ï jásï máteru uarhajini. Ay, hijo, tsïna no uarhani, tsïna t'arhetskuasï ukiaxani. Na k'eri nómbe polonarhu nánari exeaua. ¿O t'u ciego eski? O malajkuasï exeni jaki, ísï exeni jaki, na t'u malajku eskani jaki. Ka jukari atravesadisimuesti, era, atravesadu. No más no sési k'uinamuni. Ka tsïmateruecha, ¿no úsï uandani o néna? Ka i ambe, i prodigioso es para vileri, ingari kamani jaka. Para p'ikuntani, era como para t'úreni arhini jápeni para que na p'ikuntani interi, era. Ínchkasï maluauati. Indekeni, ay, hijo de la teta, no es ambe inde, no es ambe inde. A ver, a ver, a ver. Inde ískusï kamani jaua inde, ískusï kamani jaua inde. ¿Ambe kamani jaki inde? ¿Ne? Kuánetachona, kuánetachona. A ver, pero no sé, kuánetachona. Ambe k'ória. Y micrófono kámaxaka. Amén. Compa, jupikakuna sáni, jupikaka sáni. No. No úaka indeni k'óruni ya. Indenisïni kurhakuni jaka enka ísku kámani jaka jimini, násï arhijka inde o ampe, ískuksïsï kámkini o néna? Inde ték'u juka o no? A ver, p'enonharhichut'u sáni. Para ambuni exeni, nóchkari nómpe exesïni. Juchaksïni indeni iskurhacheni jaka enka kámani jaka pasatikuani. Ni compa. A ver, kueraparhakusti t'u. Ka kurheia. K'urhunta. Kurhe. A ver, iásïsti, iásïstini. A ver, iásïsti, a ver, náksïni axani nánti k'éri. T'u jimini náskaranharhikuni, nákini arhi. Meni ji nánhateruni eskakerini t'u mínarhikuska. Lentiojasï ma. Lentiojasï takunharhiani. A ver, a ver, a ver, násï arhik'i jimini? Te amo. Néni, inde. Néni sari nakera, te amo. Te amo. Ah, lomo, te amo. Lomo, te amo, násï arhik'i. Shakira, bueno, se enamorarhikuni, násï arhik'i t'u. Ixu arhisïni tomo p'indekua. Ixu arhini jaki tomo p'indekua. Tomo p'indekua 1. Ísïsï arhistia. Compadre, kurhekorhena. Era, mientras exekea jurak'uni ixueni erani, je. Jimini arhisïntinia. Anu arhisïnti misitu. Ch'anantskua 2018, ísïsï arhistia. Primer parte. Ka máteru ia. No, ka enchka arhixaka t'u ma eskua jimpoksï exeni jaka. Kueperi ma nánti k'éri no pórhunharhipti, no? Pórhunharhikuni kurhangunaia. A ver, násï arhik'i jimini, t'arhe? Febrero. Arhisïnti jimini ch'anant'ati. Yes, febrero 2018, ísïsï arhit'ia. Ándale, ka máteru ia. Násï arhik'i jiminia? Uatpatsekuani la potencia, násï arhik'i? San Sebastián. San Sebastián. Sumata dósïcha. Ikiauati. T'u antisï arhiani? Dósïcha. Jaki ixu ma. No dósïcha. Tsimanicha. Jantsïkorhe, jantsïkorhe, tata jefe. Uénekorhe. Uénekorhe, uénekorhe, yásï, pues. Íntskuntspari ma, íntskuntspari ma. Eso. Erontsparini p'éxurhisï. Ora, ora, ora. Eso, jima. Neta, tarea, páxatia. Séparini tata jefe jimini. Eresï na jámka uarhani, nóchkini de kuepexani ájusï arhatini uámbeu. Ya se hace son. K'ue pasakuakuani je iámenduecha tsïmeni uarharichani, inde kánekua. Inde ísï arhikorhetina uarhakua tiringuini tsïtsïkiri, ka pékiksï sono iáxaka jimini. Jantsïkorhe, jantsïkorhe. Kusïnkorhe, kusïnkorhe. Ísï no juchentani tera Tata Rey último cena era. Idesïni ánchekorhentani tsïmint'u uénekua jurhiatekuechani káak'a ka para tsïmini jánhati jatsirani, ténksï tsïmini máteru uánekua jánhasïnga, tsïmini icharhatsekuantaaka. Nénaksï úa, náksï xáni iónka. Cha, ya que escucha, ya que ixu. Jiménez, Tata Rey. Pero no, náksï xáni iónka. Oigan, que por el, y me, no me, no. Ístu sïmani axaka máteru t'arhetskuechani enka tsantaparhakuarani jauaka sési. Karakorheni paraksï ísï karharani jáni jimini. Tsïmini iásï tsïmini ankuatini uarhati máteru ka ístu ma uéjpentskua ereaparaa. Ísï jimini karharani jáni. Pasakukue uinani je iámendu. Ísïksï uandanukorhentaxati tsïmeni t'arhetskuecha. Uékapringa eskitsï ítsapirima kánekua ma tsïmeni pasak'ukua ma. Ísïksï, Dios mío, kitsantani jauaka tsïmeni pasak'ukua jinguni ma aiantakuecha ixateri jaka. Uékua uánekuatani janhaska. K'érati ka sapirati. Ka ísïksï sésati. Ka ísï cheruantani jauakani ménderu, ménderu pauani. Para que tsïni sumani jauaka pámani iásï tsïmi. Tata calificadores, kurhanguntsparini tsïni, tristemente, gustan sacar. Pasaku, fue pasaku kan ma. Ey. P'epasï ájpakua ma tsïmini uakusïchani. Jimek'usï ma teriaxasï. Tata Rey, uarhara, uarhara indeni Marikukatani. Nengeni jukantsïtini kámani jaka. Ya me pero chakintsïtaka. Tata jefe. Tata jefe, ásï jurajkutakora, ásï jurajkutakora. No, chá meni, kusisï jenchejkurhajtsï, tsïmi no, no. Ísïchi p'ímarhiaxaka tsïmini kústatichani eskiksï sáni uarharaaka. Pasajkukue. Tsïmi kánda kánchekuarhu tusïndini, tsïmi no antani jarhani uarhakua, ísï tsïmini kúskakua. Pero chá ankuakani, uandaaka, nechasï sánderu sisakukini. Chá pasajkukimo, pero pékiksï iámenduecha, eskachi na kurhamonaka, eskachi na. María, María, María. Mujer alegre. A ver, a ver, ahora lo que se hace con el cabrón. A ver, ya, a ver, ya, estoy listo. A ver, a ver, dice que se va a quedar con la peinada, pero no. También es buena, ¿no? Aguanta, aguanta. Jarhastiksï, jarhastiksï. A ver, ya, pues, eran güera, ¿no? A ver, vamos, San Juan, ¿qué se lo va a hacer? Mujer alegre, la mujer alegre. Entonces, han puesto no hulen la semana, pero no. A veces, a veces, a vos no te venía con la noche, chapacatas, ya. Santos dice que putas, que de mujer alegre. Mañana alegre, espera. Eso, eso, eso. Dame que se cobra y la llena. Ah, ok. Pues chance, no te importa, ¿no? Jue pasajkukuani je, jue pasajkukuani tsïmini t'arhetsï kamakats'ï. Ísïksï uarhani jatini, ka ísïksï manakorheni. Tórhueru no, péki. Pasajkukue ma indeni maringiani. Indesï nárhikorhea uarhakua. Indeni arhi. Tata jefe, déjkuesti, déjkuesti. Ese por encima, por quien de, por mujer alegre, no tienes, no es, Arisana. No, sanam tina no ya. Atiri sanaleire tinde. Uarhachesti inde nono maringia. A ver, a ver si dice que es que no, no, a ver si dice. A ver, padre, a ver si dice, a ver si dice que es que aguantan a mí. Ah, no, ísï, ísï, padre, no, no andan tus mentes, ísï, ísï. Pachu, pachu, ísï. Ah, pega, por eso, ya. Pega, por eso, padre, ya. Ótki ískusti uandani, Tono, ótki ískusti uandani. Pero kachukuskani. Achá uandani, vamos a kusïndurhani, pero ambo, Tono. Ambo, ambo, ótki. Ya, pero kachukuskani, kachukuskani. Ísï, padre, ísï sési jatini para que p'ímpantauaka tsïmini uáp'ichani. Arini ma era sapichiti, ma era xáni sési kusïndurhani. Ísïska, pauani tsïmi ménderu erontani ka ella para que tu mano uókani ísï. Baja mucho tu sonido de Veracruz, mujer interesada, no te salirá. Mira, toma niña, nadie va a ver, último suspiro, no hay de. Jángukuauka tsïmi ménderu pauani. Ka ísï iámenchakats'ï pámbeni jaka terasï íchueri ma jimbo, pasajkukue ma tsïmini t'arhetsï kampakitichani. Tsïmi jiniani jurhenasti. Jimbo, ka ístu jima jamberi niárani jaka kurhakorheni i uandakua etsakutarakua Juchari Uinhapekua. Uandajperata ma para iámenduecha ka ísïksï diósï meiamukua íntskuntani jarhani, jimboka ísï chájtu ísï kurhani jaka, hasta i jándu jamberi, ísï iámenchani k'uiripuechani, péki uánekuateru jánasti, ni ménchani i jándu, máteru uéxurhinichani nóteru jánasti ia, pero iásïksï uánekua jarhasti, jimbosï. Diósï meiamu ia iámenduechani engaksï ixu jaka kópekuarhu, ka íchi nitamakorheni jauaka, íchi sési nitamakorheni jauaka tsïmini máteru eroani jarhani t'arhetskuechani. Tata k'éri. Pasajkukuani tsïmini tata k'éri chaponi atanichani, xáni sési kusïndurhani jaka, ka ístu máteru ia. Pasajkukue, pasajkukue tsïmini. No chambekiaxaka, tata rey, era. Nénchi sési jaka era Burkasion, era enga kamani jaka jukajtsïni Burkasion. No chambekiaxaka, tata rey, nénchi sési jaka era. A ver, inde na sali korhea enga kantsikuni jaka indeni Burkasion. Ay, híjole. Néna, compa. Compa, no kurhanguski ne ísï arhi. Táti fue tina santi con anti burro. De burro es burra. Inde na arhi con este burro. Coqueta na kuerperi. Ah, mule, t'u ambe inde. Ah, inde na. A ver, compadre, tsïmina, ixati toro, patsna toro, hermano, ya, tsïmina tata jefe, toro uarhani, uarhani, toro, toro. A ver, a ver si kichkisï, a ver, justo, justo en el toro. Iásïksï ko, sésiksï k'uantsïmperati. Jue pasajkukuani je. Jue pasajkukuani tsïmini. Ísïksï uandanhuk'urhent'axati tsïmi t'arhetsï, chaponi atari. Kánekua tsípekua jingoni ma pasajkukuecha ísï uéjpent'axati. Ka pauani tsïmi ka k'uanatsekani no uandini. Venga, tsïmi, somos, bueno, somos T'arhetskuas. Ísïksï uandanhuk'urhent'axati ia. Nómperu chúrhenixati ia, y pérantenixati ia. Jue exentaani je, jue exentaani tsïmini t'arhe chaponi atarichani. Pasajkukua jingoni juchani tera k'akaia. Nómpa itsïmea pasajkuku je. Cuídate, ja, cuídate, tsirakorhexati ia, pero jiminichi jurhentpurhantaaka. Ka ístu chánksïni ma para iámenduecha ma pasajkukua, chá enga hasta i jándu jamberi jaka. Iásï, iásï indesti ia, péki 3 atakuarhueskia. Ka péki t'u, péki. Chánksïni diósï meiamu, chánksïni diósï meiamu, chánksïni ia, ménderu, Santiago. Chánksïni ménderu erontani jauaka ixu.